Эна кадррез вылӧ Кудымкарись оліссез снимайтісӧ севернӧй сияннё, кӧда миян местаэзын овлӧ ӧддьӧн-ӧддьӧн шоча. Видеоыс вӧлі керӧм ойӧн. Вӧр-валӧн ассяма явленнё йылісь Илья Плотников тӧдіс аслас ёртсянь. Ӧтӧрӧ петікӧ сія казяліс, мый енӧжыс пежьялӧ быдкодь рӧммезӧн, босьтіс кияс фотоаппарат да пондіс снимайтны. Посмотрел на небо. Я не понял, почему я его не вижу, но через минутку глаза привыкли, и я начал видеть прямо сверкание всё это в небе. И я понял то, что это очень классно. Вӧр-валісь этшӧм явленнё вермисӧ адззывны му шар вылісь уна странаэзісь оліссез. Интернетісь туйӧ видзӧтны фотографияэз, кӧдна керӧмась Канадаын, Австралияын, а эта кадррес вӧлісӧ керӧмась Перемын. Astro Channel сообществолӧн версия сьӧрті, севернӧй сияннёыс аркмис вына геомагнитнӧй шторм увья. Сія йитчӧм шонділӧн вспышкакӧт, кӧда вӧлі колем крещеннё одз асывнас. Вспышкакӧт ӧтдруг вӧлі и шонділӧн корональнӧй масса чапкӧм. Этасянь и тыдаліс енӧжас ойвывся сияннё. Но колӧ тӧдны, мый этшӧм явленнёэс не дзир сетӧны бур эмоцияэз, но и вермасӧ умӧля тыдавны здоровье вылын. Кыдз шуӧ Кудымкарскӧй городскӧй поликлиникаись главнӧй врач, шонділӧн вспышкаэз бӧрсянь, кӧдна локтісӧ му бердӧдз, вермасӧ вынсявны вегетососудистӧй системалӧн шогӧттэз. У многих повышается давление, могут быть кризовые состояния, может организм отреагировать не в тот же день, а может через несколько дней отреагировать. Поэтому, ну, где-то в течение недели после магнитной бури надо следить за своим здоровьем более внимательно. Тавося сияннё округись оліссез адззылӧны не медодз пыр ни. Кирилл Головко уськӧтӧ тӧд вылас, мый сэтшӧм явленнёсӧ сія адззыліс и одзжык. Подобное явление уже наблюдаю не первый раз. Первый раз видел, когда был маленький, наверное, лет 19-20 назад. Тоже было такое же сильное свечение в небе, похожее на северное сияние. Ну а Илья Плотников ойвывся сияннёлісь кадрресӧ коляс аслас личнӧй архивӧ. И ӧні ни сія лӧсьӧтчӧ вӧр-валӧн мӧдік аномалия кежӧ. Пятницаӧ пондылас кутны аслас объективӧн шонділісь затменнё. Дмитрий Буланов, Надежда Пушкина, Алексей Никулин, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.